Дээшээ һуугты, оёорто һуугты гэхэдэ, юун, на такие почитаемые места. А хоймор гэхэдэ, это уже, ну, по-русски зады. Это у нас, на нашем диалекте так. На унгинском. Ну, неуважаемое место. Харюумнай бэшэ айлда орходо холо ондоо юм. Юун, гурбан национальностиин, юун, улад бии. Тиихэдэ, юун, буряадууд эндэ һуугаад Үнгын гол соо. Тиихэдэ хэнэй, Столыпинай реформоор татарууд ерээ. Тэрэ жэлээр ерээ. Мангадууд байгаад үсөөхэн совсем. Юун болоходо, Братска водохранилищеэн ерэхэдэ, Беляевскэ Харюута айлда, юундэ ороод, уһанда ороод, наашань нүүлгөө даа. Тиигээд гурбан юуд, гурбан яһанай гэхэ юм даа, уладууд эндэ Харюу дээрэнь һууна. Яахадаа даже, юун, бэшэ айлай уладууд Харюумнай яагаад шоглоод хэлэхэ юм, ТМО гээд. ТМО. Тэрэнь юун гэхэ, татаро-монгольская орда гээд. Али бэшэ? Бэшэ. Яагаад, БТР гэнэ бэшэ? А, БТР, точно. Бурят, татары, русские. Бурят, татар, русские. А, ТМО мне тоже говорили. 24-дэхи жэлдэ юунһээ, Эрхүүһээ юун ерээ. Туристы, агротуристы. Агротуристы ерээ, тиихэдэ юун, «Одно село, три культуры» гээд мангаар называлаад, гурбан коллектив, буряад коллектив, татарай коллектив и «Затейницы» гээд мангад коллектив юм, юун, руководитель Светлана Фёдоровна, стендэнь байна даа. Урдань яһалаар яагаабди, дуулаа дарлаабди, хатараабди, яһала хүхюутэй тэрэ айлшаднай ябаал даа. Үнгын голдо ерэжэ, манай баярлуулжа байнат. Тиихэдэ би баранһаа эндэ байхада үтэлһэн байнам, хэлэхэмни, Үнгын гол яһала баян юм, адаһа үдхэжэ ябаарайгты, адуу малтнай үдэсэтэй байгуужаг, таряа талхантнай, нугатнай ургасатай байгуужаг, Үнгэ дээрэ тээрэмтэй боложо байгаарайгты, Ангар дээрэ пристань пароходтой боложо ябаарайгты, дарга, тайшаа ноён боложо ябаарайгты, үхибүүдтнай хүнжэлөөр дүүрэн байгуужаг, ямаа хонитнай хойто хормойтнай гэшхэжэ ябуужаг, юун, үрхөөрөө уняа гаргажа, үүдээрээ үбгэд айлшанаа оруулжа, остол дээрээ дүүрэн сагаан эдеэтэй, арбинтай, далантай байгаарайгты, баярлажа ябаарайгты. Манай айлшалда ерэхэдэ, ушаралдажа байхада, хөөрөө хэлсэжэ, буряад хэлээрээ хөөрөө хэлсэжэ байхада, яһала энэ үдэртэ юугаа һанажа байхабди, эндэртэ зугаая. Бидэ таниие ерэһэндэ ехээр баярлажа байнабди. Саяан үндэр ууламнай сагаан мүнгэн малгайтай, сасуу олон үетэмнай сэсэн һонин зугаатай. Байгал үргэн далаймнай.